Ja' agosto ini ja' te sk'in te sk'op Dios, día de la, o mes de la Biblia sbiil. Te sk'op Diose ja' te bit'il te la yalbe te Pablo te Timoteoe, ya kalbat favor, ya kalbat tulan sk'oplal, xchi sk'oplal te Timoteo ta skuenta Kajwaltik y ta skuenta sbiil Jesucristo. Te jala me te sk'op Diose, puka me ta jalel te sk'op Diose. Pero bit'il a ya, hermanos, amigos, bit'il a te k'ot ta yo'tan te Pablo te bit'il a la fuerza ya sk'an ya yich' pukel te sk'op Diose. Ta banti Segunda de Timoteo 13:16, ya yal te ya te, toda la Escritura es inspirada por Dios, ja' te sk'op Diose, ja' la yak' talel te Espíritu yu'un Dios. Ay 40 ta tul te mach'a la sts'ibayik te sk'op Diose, pero ma ba ja' sk'opik, ma ba ja' spensarik, sino que ja' jalbotik yu'un Dios te bin ya sk'an ya sts'ibayike. Ja' yu'un te ay 40 ta tul te mach'a la sts'ibayike. Te libroetike ay 39 ta Antiguo Testamento y 27 ta Nuevo Testamento, ja' 66 libros sbiil te och ta canon sbiil. Ja' te canon ja' pajal talem ta banti caña o medida, yan vuelta ja' reglamento o ja'nix yal norma te bit'il sk'an ya jch'uuntik te bit'il ya xkuxajotike. Hermanos, te bit'il k'ot ta yo'tan te apóstol Pablo, te Pabloe ma xch'uunej Dios te nameye, pero k'alal k'ot ta yo'tan te sk'op Diose, och spuk te sk'op Diose, k'ax swokol ta spukel te sk'op Diose. Ja' yu'un la yalbe te Timoteo, Timoteo, ya kalbat ta jamal ta skuenta sbiil Kajwaltik, puka me ta jalel te sk'op Diose. Hermanos, es que mero yan a te sk'op Dios, hermanos y amigos. Bayel libroetik ta balumilal, bayel millones de libroetik ta balumilal. Ay yu'un filosofía, ay yu'un psicología, ay sociología, ay antropología, yantik xan libroetik te ay yu'un literatura ta banti spamal balumilal. Pero ni junuk ya spaj te bit'il ay te sk'op Diose. Te sk'op Diose ja' mero ilbil ta spamal balumilal. Bayel mach'a ants winik, millones y millones te ants winik ya yil te sk'op Diose ta jujun k'ajk'al. Ja' k'ajk'al ini, ja' ora ini, bayel ta jtul te miles y miles te predicadores yakik ta k'op ta radio, ta televisión, ta internet, ta ba stsoboj sbaik, yak spukbelik te sk'op Diose. ¿Pero bi yu'un a, hermanos, amigos? ¿Bi yu'un te jich ta k'oel ta pasele? Es que te sk'op Dios, hermanos y amigos, es que yan a, ya yal ta banti sk'op Dios, ta banti ya yal te sk'op Diose te, toda la Escritura es inspirada por Dios, ja'nix laj yak'oj Dios te sk'op Diose. Y ja' xtuun yu'un te ya snoptesotik, ya stojobtesotik, y ya ya'botik kiltik te bin leke, para que jich te ants winike lek ya xk'ot skuxlejal y lek ya xju' yu'un spasel te bin lekik ta pasele. Te sk'op Dios, hermanos, amigos, te k'alal te ma jch'uunej Kajwaltik te jo'one, bayel libro la jkil. Bayel bin te libroetik yu'un filosofía. Ay yan te filósofoetik, te Platón, te Aristóteles, Sócrates, ay yan te Carlos Marx sbiil, te socialismo, te comunismo, mero la jmulan yilel. Pero ya ka'iy bayel mach'a yalbon te filosofía, pero mayuk ya ka'iy, yan ya jnop, pero ma xk'ot bayel ta ko'tan. Pero k'alal ya ka'iy te sk'op Diose, hasta ya xk'ot ta banti ko'tan, ya stabon te jch'ulele, hasta ya x-ok'on yu'un te sk'op te Kajwaltike. Ta banti Hebreos 4:12 ya yal te a: Porque la palabra de Dios es viva y eficaz, y más cortante que toda espada de dos filos, y penetra hasta partir el alma y el espíritu, las coyunturas y los tuétanos, y discierne los pensamientos y las intenciones del corazón. Te sk'op Diose, kuxul te sk'op Diose. Y ya xtuun, y bayel yip, jich bit'il te jun espada te cha'jech ye, ya x-och k'alal ta banti ach'ulel, ta banti ay te awo'tane ya xk'ot te to a. Ma xkil o ay ba jich apasoj, k'alal ka wa'iy te sk'op Diose. Ya x-ok'at yu'un te sk'op Diose, porque ya stajbat te ach'ulele, ya stajbat te awo'tane. ¿Ay ba jich apasoj, hermanos? ¿Ay ba jich apasoj te ya xk'ot ta awo'tan te sk'op Diose, hasta que mero ya x-ok'at yu'un, ya stajbat te ach'ulel te sk'op Diose? ¿Ay ba jich apasoj? Te a te diferencia, te a te yan a, hermanos, amigos, porque mayuk yan p'ijilil li' ta balumilali, mayuk yan libro ts'ibabil li' ta balumilali te jich ya spasbotik ta ko'tantik a me ine. Únicamente sk'op Dios ya xk'ot k'alal ta awo'tan, k'alal ta ach'ulel, ya stajbat spisil te bin ay ta awo'tane. Ja' yu'un te sk'op Diose, hermanos, amigos, kuxul te sk'op Diose. Pero te centro yu'un te sk'op Dios, hermanos, amigos, ja' te ya jpastik practicar, ja' te ya jpastik te bin ts'ibabil ta sk'op Dios. Como te sk'op Dios, hermanos, amigos, ta San Mateo 24, 35. El cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Te ch'ulchan sok balumilal ya xlajik stukel, pero te sk'op Diose ma ba ya xlaj, te sk'op Diose kuxul sbajtel ora te sk'op Diose. Spisil bin ta k'oel ta pasel, ts'ibabilix te bin ta k'oel ta pasel, hermanos y amigos. Ja' i chamel ini, ta k'axel ini, ts'ibabil ta sk'op Dios, ma ba yan ya ka'iytik a. Te jayeb mach'a yiloj te Bibliae, ya jna'tik ta jamal te jich ya xk'ot ta pasel, y ay xan bin yan ya xtal te tulanik te bin ya xtal, ya me staotik teme kuxulotik a, hermanos, amigos. Teme ay kerem yak ya'iybel te radio, teme ay ach'ix kerem te ya ya'iy te transmisión, te ma xak'an ach'uun te Kajwaltike, ya jna'. Ya xk'ot ta ko'tan te jich apensare, como jich k'axemon te'uk a. Bantal, si bayel libroetik, jich jna'oj te bayel libroetike. Pero teme la stajat te sk'op Diose, teme la stajat te sk'op Diose, seguro ayon te ya xba k'otuk ta awo'tan, ya xk'ot ta apensar, ya sjeltesbat te atalele. Porque te sk'op Diose kuxul stukel, te sk'op Diose, la palabra de Dios es viva y es eficaz. Teme ka pas practicar te sk'op Diose, yan ya xjelon te atalele. Ay jun filósofo te a sbiil Voltaire, teme ja'at kerem ach'ix, te mero kana' yilel jun, ja' na'oj mach'a te Voltaire sbiil, jachem ta ba te Francia, ja' jun filósofo. La yal te Voltaire, ta 100 año ya me xtub ma bael me sk'op Diose. Spisil te ch'uunjeletike ya xchamik bael y tey xjil ta museo te temploetike, xchi te Voltaire, la sts'ibay ta banti slibro. Pero bin k'ot ta pasel, k'alal 50 año a cham bael te Voltaire, te snae ja' och ta bodega yu'un te sk'op Diose, y ta banti s-imprenta te la yich' pas imprimir a bayel ta miles te sk'op Diose, la yich' pas imprimir te a para que awilik a te sk'op Diose ma xlaj stukel te sk'op Diose. Te William Tyndale, te William Tyndale ja' jun winik jachem ta Inglaterra, ta 1512, te nameye te sk'op Diose ja' nax ay ta banti latín. Ma ba k'axem ta tseltal ni ta español, ja' nax ay ta latín, como ya yalik te latine, te latín k'op ja' laj mero lengua o ja' k'op yu'un te mero lek o talem ta stojol Dios te k'ope. Ja' yu'un te mach'a sk'ases ta inglés, pues mulil ya xk'ot, ja' sbiil herejía sbiil. Te William Tyndale, ya yil te ants winike, ya ya'iy te latín te k'ope, pero ma ba ya ya'iy te ants winiketike. Ja' yu'un te William Tyndale, la sk'ases ta inglés te sk'op Diose, te Nuevo Testamento, pero yu'un a mine, a'bot smulin herejía, y la yich' chik'el ta k'ajk' te William Tyndale, pero k'ax tiempo, la yich'an jalel sk'op Dios, y jich pujk bael te sk'op Diose. Ja' in tiempo ini, te Biblia, te sk'op Dios, k'axem ta miles de lenguas ta spamal balumilal, ay ta tseltal, ay ta español, ay ta ch'ol, ta tojolabal, ta zoque, ay ta suajili, ay ta francés, ta italiano, ta portugués, ta chino, ta mandarín, yantik xan k'opetik ta spamal balumilal, k'axem a te sk'op Diose, porque te sk'op Diose kuxul te sk'op Diose. ¿Pero bin a te mero mensaje central yu'un te sk'op Dios, hermanos y amigos? Ta ban te San Mateo 18. Ta San Mateo 18, te ay a te mero mensaje yu'un te ja' mero cristocéntrico. Mateo 18, 14. Te bin sk'anojel yo'tan te Kajwaltike. Así, no es la voluntad de nuestro Padre que está en los cielos que se pierda uno de estos pequeños. Yo'tanuk te ma xch'ay ni jtuluk te Kajwaltike. Ja' te mensaje, hermanos, amigos, ja' ili ta ban te Bibliae. Ja' ts'ibabil jilel te manchuk ya xch'ayate, te xbajat ta kolel, ta kuxinel sbajtel k'inal sok te Kajwaltike. Teme ay amul ataoj, aunque k'exlaltik sba te mulil te bin la apase, pero teme xtalat ta stojol te Cristo, teme ka k'an perdone, yak ataj perdón ta scuenta sbiil te Kajwaltik Cristo Jesús. Ay kolel sbajtel k'inal, ja' yu'un ch'uuna me te Kajwaltik Cristo Jesús. Sok puka me ta jalel te sk'op Diose, ma me xk'exawat ta yalel te sk'op Diose. Ma yu'unuk ya jaltik te tojotik o te lekotik, pero te ka'teltike a te ya jpuktik ta jalel sk'op Dios para que bayel me ants winik ya me xch'uun te Kajwaltike. Te ja'at te ka wa'iyel ja' mensaje ini, ch'uuna me te Kajwaltik Cristo Jesús, ma me xchebaj awo'tan, ma me xpejk'aj awo'tan, como te Kajwaltike te sk'anojel yo'tane, te voluntad yu'une ja' te ma xch'ay ni jtuluk te jayeb mach'a yik'oj ta stojole. Ja' yu'un te ja'at, hermanos, amigos, ch'uuna me Kajwaltik, ja' me mero centro yu'un te sk'op Dios abi. Kajwaltik ya ya'botik bendición.